Kuh kơ mih ma nhŏng oh duch ma jê̆ ataih lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Mă bơ̆n bơngai lui bơih, mă bơ̆n bơngai ưh tim mă lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bai mă minh bơ̆n đei pơhrăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư bu. Na mă 'bar dơ̆ng bơ̆n kư̆m đei pơhrăm nơ̆ng jơ phŭt 'nâu. Nơ̆r apinh bơ̆n thoi âu: Hăm trŏ kơ đei lơ 'Bok Kei-Dei, dah hăm trŏ kơ đei lơ Kră Yang? Lăm sŏp Nơ̆r Hơri sô 19 trong 1 sư đei chih thoi âu: Lu hơtăl plĕnh ră roi tơdrong ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơ plĕnh ti tơ'bôh tơdrong jang đơ̆ng ti Sư pơm. Lu hơtăl plĕnh ră roi tơdrong ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơ plĕnh ti tơ'bôh tơdrong jang đơ̆ng ti Sư pơm. Đei lơ bơngai sư kuh kơ yang nai. Mă lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư đei chih lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Đei minh 'Bok Kei-Dei đĕch. Minh Kră Yang 'Bok Kei-Dei arih ling lang păng Kră Yang minh đĕch. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih tơbăt ăn 'Bok Kei-Dei đei pêng hơnăn Yang: Yang 'Bă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Mă lei minh 'Bok Kei-Dei đĕch. 'Nâu bơih tơdrong mă hơnat kơ hlôh kơ lu bơ̆n. Mă lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei chih 'nâu tơdrong bơtho gah kơ lu bơ̆n, gah nơ̆r Yuăn pơma khan thần học. Gah 'Bok Kei-Dei wă khan pêng hơnăn Yang jing minh: Yang 'Bă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Pêng hơnăn Yang 'nâu lu sư jing minh đĕch. 'Nguaih kơ pêng hơnăn Yang 'nâu ưh kơ đei yang nai dơ̆ng. 'Nâu tơdrong hơnat kơ hlôh. Minh 'Bok Kei-Dei mă lei pêng hơnăn Yang. Mă lei bơ̆n phải chấp nhận tơdrong 'noh yua kơ tơdrong hlôh vao kon bơngai bơ̆n kơdêh dêh. Ưh kơ wă kĕ ôh hlôh tôm tơdrong mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei pơma pơkă bơ̆n 'noh. Bơ̆n hăm tơdrong lui ngeh Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư khan kơ bơ̆n thoi 'noh. Kră Yang sư oei, Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă sư oei tơ kơpal plĕnh ti. Sư kư̆m oei jơ̆p jang rim hơnih. Sư bơih Tơ'ngla mă 'lơ̆ng rơgoh. Wă khan lăm sư ưh kơ đei tơdrong yoch mĕ mach yă kiơ. Sư Kră Yang pơgơ̆r đĭ đăng tôm tơdrong, păng sư Tơ'ngla huơ̆r tôm tơdrong lăm pang ti sư. Sư kư̆m Tơ'ngla 'bĕnh blai tơdrong 'mêm mơnat. 'Blŏk bơ̆n Yang 'Bă sư thoi ei. Na Kră Yang Yêsu sư bơih Yang Kon. Sư yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n, sư lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Pham sư lĕch, sĕch sư pơchah tơ 'long pơglang yua kơ bơ̆n yoch. Sư wă đĭ đăng kơ kon bơngai bơ̆n đei gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Tơdah bơngai bu lui sơng iŏk sư, pơm Pơtao pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m sư, lei sư mơ̆t pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơngai 'noh. Sư bơih mă Tơ'ngla lôch tang lu bơ̆n, mă lei sư ưh kơ lôch ling lang ôh. Sư kư̆m đei iung arih đơ̆ng rŏng sư lôch 'noh. Sư iung arih, sư brŏk tŏk tơ 'Bă kơpal plĕnh ti, mă dang ei sư arih ling lang tơ kơpal plĕnh ti, sư oei krao khan tang kơ lu bơ̆n. Păng sư kư̆m đei hơmet hơnih oei kơ lu bơ̆n tơ kơpal plĕnh ti mă Kră Yang sư đei ăn kơ bơ̆n. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh Yang mă pêng. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơih sư Yang mă pêng. Sư băt, tơbăt ăn kơ lu bơ̆n tơdrong jang sư 'nâu. Sư Yang mă pêng mă arih ling lang. Sư kư̆m đei hơtŏ hăm 'Bok Kei-Dei 'Bă, hăm Yang Kră Yang Yêsu. Na sư bơih mă Kră Yang tơbăt kơ bơ̆n bơngai yoch. Pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n băt kơ bơ̆n bơngai yoch 'nâu bơ̆n gô hiong răm. Na wă kơ bơ̆n năm tơkan tơ Kră Yang Yêsu. Na sư gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Lei na sư kư̆m đei oei hơdai lăm jơhngơ̆m lu bơngai bu mă lui kơ Kră Yang Yêsu. Sư kư̆m tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n băt hlôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi yơ. Noh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơdrong jang sư. Lei na tơdah lu bơ̆n ưh kơ hlôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, tơdah bơ̆n đŏk bơ̆n ưh kơ wao, lei rŏ lăng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ưh tim mă bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Mă dah bơ̆n mơ̆ng lăm jơ phŭt 'nâu lei lăi mơ̆n. Minh 'nah gô ưh kơ đei hlôh ôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Mă lei băt kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô pơih jơhngơ̆m lu bơngai bu 'maih mơ̆ng, sư gô hlôh wao, sư gô băt arih păng pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ đei yang nai dơ̆ng 'nguaih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yang 'Bok Kei-Dei minh đĕch, wă khan minh 'Bok Kei-Dei đĕch. Lăm noh sư đei pêng hơnăn Yang. Tơdrong jang sư kư̆m đei phara phara: Yang 'Bă, Yang Kon, păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Thoi noh bơih bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n athei krao khan bơ̆t jơ phŭt 'nâu thoi âu: Kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih ăn Kră Yang Yêsu jur lăm teh đak 'nâu dŏng pơklaih tơdrong yoch kon. Kon bơnê kơ Ih ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đei oei hơdai lăm jơhngơ̆m kon, wă kơ kon gơh arih pơm kiơ̆ nơ̆r Ih tĭng đĭ jang arih. Amen. Noh bơih, jơ phŭt bơ̆n gơh krao khan tŏ sĕt. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn lu bơ̆n dah bơngai bu ưh tim lui. Bơ̆n adrin mơ̆ng nơ̆r 'nâu, bơ̆n tìm hiểu ră tơdrong 'nâu, năng bơ̆n gơh lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Năng Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang pŭn hiôk lăm Sư. Amen.